A'uzu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Pinal TV ndiringandaano ado hayindaano jamaane noxondi ado jamaane palle, o da xa kuuɲi na xa tiiga na xa maama na koyi nanta xa ma sanki a xana xa ɲime bera ɲa. Ewa kebe gani émission tunŋaranke nga, émission tunŋaranke ona taxondini. Ewa kebe nga Pinal TV nkamma na o maaremo benu gara ŋana tunŋa nga, i gara ŋana daga moxo be di ado tunŋa ngali halan ga be ɲani. Wona di sehe ken kamma xanta sirono ku maxa soninkara. An gana munda na masala liŋondi mangara soro ñaxiri ni kawma me. A gana kay a gana masala yi ti doron baane. A ke lanta yi ko cen sagarana. Yo kemere nga lenki émission tunŋaranke noxondi o da xirinde dabari o maaremo yi seren ciri i mera kañadi soro hillani. Ewa kebe go tayendi o na tirindi i toxondi ñaminga mara ñugo. Salamu aleykum warahmatullahi. Wa aleykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Eyo, sado o ga an tirinden jaabini, ona xa kuñi hana. Ali mo dangani. Wa kuñinde be a ga dudo xote be a ga gayi. Eyo, a ma sanki sonunko nga. Walla ñalana sa wudo sa kino da xay. O ra ñagalle. Ken palle ona soninke ñugon do yaxaren ci kuñi, a ga nuxu su. I ga kitene bange su ya, watini a ga da a ga ñana do me. Nke toxo ñana Abdurrahman Suguna. Nambugu xayi marandi Kingi, nuxu be gatini Gurumera. Yo, mbuguran yere ñame ke waxati nga Bamako. Taxu dingiran ni Abidjan. Ko a ga seda moxo be a ga ke Abdurrahman Suguna nambugu Gurumera, Gurumera a ke ni Kingi ya. Wonati o kemre nga xayi région di. Walma lenki koota wonati Ñoro région ñime di ke, sabu Ñoro gani région ñay. Yo kemre nga o wari mpayi kene o tete nga, ono gendi wari anken ka. Salam alaikum. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. O kuñinde nga kati sun kala dama ci commentaire. O ton Mamar Kamal Touré. Ni kara moxo ngare Abdurrahman Sogna. O nambu wore ra wore. Yoro marandi. Yoro marandi. Tabarakalla, ko a ga seda moxo be ke ay geni o renme ñayi, a ken toxo ñani Mahamadou Kamal Touré, nambugu xora da xore. Ewa ko ñimme moxo o natanangani, xa bisimilla ke plateau kamma, lenki émission tunŋaranke ñani. Ewa ke mere nga axi o da xirinde dabari o yaxe ngay soninkara. O terene ya waajibi o higabe xa yimme gilli tunŋa ña na li, yala tunŋa nga a da ho siro ba ma a da ho bonondi ya. An na ke tirinde, tirindi nahante ñani. Na so an gara soninken toxon ko. An da mugu nanti tirana. Geli duna daru ken no o daga moxo ñe. O daga ye tunŋa nga. A ro tina da ho gabe sirondi. Aha. Hara ganay degu yigonu ga kitadi. Hara ganay a gara ho moxonu yigonu bonondi kara. Alhaalanu ñigonu ya. Xaw nta tina ma ho sirondi. A ma ho sirondi. Na sababu an gana a jaten daga, sonunkon daga ye tunŋa nga. I ga hibe sorondini kara. I gana i taxunu nonga. A hari gana i ga ho sorono nonga i nta bana de. I nta bana. Yo be su di fa moxo ñani. Gana ingela xaxu tamu do hillo ña tunŋa nga. Yo nga tu tunŋa nga ni hibe ya. Yo soron ali halanta bana. No kuy wo yanga ñini. Aya, sere wano anga ñina ali hala moxo daga na taw. Ken ña sirini a dangani. Tayi. Nka nga yugo ga ñini nonga ho gabe. Nke jatira gande kame sere su gadi. O ku soninkara tanyere a gana daga. Ken ca ho sorono kare. Yo ga be su ni ali hala njate ñara gana. Yana ga yottu waran ko benu ga o yi kuñini de. Yo golle ngore nga de. Yo tampiyen di de, tampiyen pokore, yo sawra bure nga nonga, wira bure nga nonga, wonati hankama lagande nga nonga, ke su wa tunŋa nga. Daga moxo bure nga nonga, anga kala kara moxo cuga ime. Mosri. O kenni soninken daga moxo ñani. An gana a jate la woga jamane be di ko Mali. Soninken gana daga tunŋa nga ga haaju be surono. Alluga dambe tana be ga yere a ga kemme haaju sorono de. An gana jate laga de. Bayro kuro yoni ni da me ni tunŋa nga kabila tananun di. Ini xa ku toxo bonondi de he diga men di daga moxo ñe. Iku nga na bure mundu nu na kan wa men sere sunti xilli sarana nanti ke haaju wakandi arti. Mayi be gana hibe wutu di duya. Anga ni no ko ma gano kaso sugano akutunde yana kamma. Ahu gamena ke moxo de. Hari sere gama kanda. A ñimme wadi ñene. Bayna nga tangara palle toxo moxo be. Honne heti. O ken cawabu na ngani o ku jatara ga no gara hibe ngari. To wanda gay. A da dege yugo kini soninko nga nka a gara hibe soronda nga ba. A da ho gabe sibe sorondi. Ken gabe ñene. Mohamed Kamal Touré, yo kemere nga yala an da lemina wasu an kara honne ko ne tunŋandi ba, an hala an da ña ñimme gama tere moxo siri an da tunŋaranko ngari. I da ho siro kanu ku di ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa soninkara da manji ko ñini. Tunŋaranko ra ngari. Bon, soninke me de wande geli duna daro kena soninkara re. Bon, soni an na ŋali soninke sere baana na tunŋa nga a baana cikiti kanjirancu. Bon, sumpu ndo meragande kenna soninkara ri. Bon, sere baana ra wa sikiti kammu manga na toxo falle, jaman falle. Bon, kesu komanto wa teranun kuɲini. O yi maamano, o yi barka sawondini. I ga dorogoto be i na fo ka fay. Tabarakallah. O ra tanangani Touré, yo kemere nga usa sona. Lenki o ya xa ngay soninke iti yala ewa xanne ngo maxa. Ke ngani soninkan xanne nga. Soninkan xanne, xannu ndo me na ba. Xan kurumba ɲani ba, ma xan xase ɲani? An da ke tini ne liŋi nda moxo siri. Aha. An ga da mo xanne, a na xabila i wa koyini. Yabo. An ga da mo ga ti soninkan xanne, a na soninko ɲa koyini. Aha. Xanne naxa, honne ti de. Xan pegara kebe ko soninkan xanne ŋa no, xan xase ɲani. Xan xase ɲani. Xan xase ɲani gelli Aswan. Wo soron po gabe ga nta hibe sera, soninkan xanne be ga o maxa. An da hakoto, Aswani ke, taxura yigo wa ni ke ŋa ba? Yabo. Ma jamane yigo wa ni? Moxo siri. Taxura yani, a ga Misira taxandi. I wa ti Égypte. Soninko n dalla taxuno moxo siri. Aswani. Yo, tarixun tuwaano ŋa no ŋa soninko. I ra ga hokon ni kennen xa, o wara hibere ga xirsunga. O taxura xa seɲi ɲino nga sadi waxadu ga taxuno. Yo. Yo, keɲi na tu gelli ken paxati nga soninkan xanne ŋa no. Koyna soninka xuɲana xannen koyini. An ga na mu xanne, a na soninka xuɲa koyini. Donc, ku hillanda dome. I ga na ti soninke, i xanne. Donc, soninke ŋa ɲi no gelli ken bire ŋa. Ken ŋa koyi nanti xanne ke xa ɲi no ŋa. Ken xanne ga ɲi no gelli ken paxati ŋa na do sasa. An na jaatene wujuni njatu ɲe. Ken do tini xanne ke ni xan xase ɲe. Soninkan xanne ken bire ŋa a xan xase ɲa ga na yi. Ewa, o wa munda n'an tirindi. Xanne be soninko o na ti nti. Nti soninkan xanne ɲani. Yala soninkan xanne ke nti yo. Wuri a na nti ke yi ba? Ma a ra ka mo mo de. Nti xanne. Wure ŋa yi. Aha. Wure be ga ni, o na a maana ɲa koni soninko nda, ke ŋa yi, an ga na ti nti ta, soninke ɲime wa ke ŋure. A wa ken tu. Nti a wure ya ni, soninke ŋa na yi xanne su joŋana, digaame su joŋana, a ho gabe a na joŋana ti nti, nti de. Ŋa munda na jaha. Ŋa munda na jaha nda na, ho yigo kanda. Aha. Ken ni kamba ne, nti ke na ko diga njoppe a do ɲa. Digamen cuwara, way digamen cuwara ken kutu. A ra sura ken kutu. Ken ya sababu ni, xanne ŋa no, ga ti nti xanne. Nti xanne, o na ti Abdurahmane Sogona, nti xanne ke, soninkan xanne ɲa ga na yi, ma ga koyi nanti nti xanne ke yo, a giri minna? An da ga ti ne liŋi nda, nti xanne, xan xase ɲani. Soninkan cahande ɲani, soninkan cahande xotti xulle ɲani, a ma bugu xanne su di. Ha? Ayi, o yimme xanne ɲani. Xanne ke o da ŋari ko maxa, o da ŋari o xirsi xoore ya maxa, a do haaba, a do kisima, ke ŋa ni Alhaji Dama Konte. O wa kuuɲini moxo siri ma hasi taxandi. Alhaji Dama Konte. Dama Konte. A ke ni xirsi ya yi. A ken moxo siri. Alla da ɲa, nke da da me tu. Aha. Sabu nda da émission dabari xora xoore, arajo n kaŋa. Aha. Nda xiri no ŋa, a ta jatu baka. Aha. Xanne ke, a wa moxo te moxo siri. Aha, moxo siri. Yo watu, a wa birene. A wa birene. A wa birene. A xaso moxo siri nka. Aha. O ko da kat ma tancege do xawu ɲe do nu sasa. Yerunda yimme taxu, nda masala moxo siri. Yo, xanne ke o ku da ŋari a ya maxa. Xanne ke xa yimme da, yerunda ga taxu na masala, a ti xanne ke maxa do sasa naxa, a na katti taɲire sine. Ha? A yimme ti nda da tin cante ɲi maxa, a na faami. I ga na ŋari kota su i wa konni nda ŋa. Yo xa nda ga masala gara hibenu kinda ra, ho gabe kinda, kota rin tondi, mo ga masala kende. Xa, o xanne koni wano ŋa sigili sere be ga ma buga seda. Lenki kota ke an na buga seda, nanti soninkan xanne cahande ŋa no ŋa. A dalla, irgi he. Sere be ga da ŋari ri anke ɲa buga seda keri. Ke ŋa na ga he, soninkan xan xulle ɲani, a sande ɲani gelli ganni a ga no. Soninkan xulle, xan xulle ɲani, a sande ɲani gelli ganni. An ga na hayi xanne, a ga na sahe. Nke simandi hari duna ni ille kanu ɲe. Sere ga na yi bakano ŋa, sere tana na wono. Xanne ke be ga ni ke yi kundu, yala, a wa konni Mali baane ya di ba, nti ke? A do a sahi moxo sere ke be ya ga maxa. A konni Mali baane ya di ba, ma wa jamaanu tana ŋa? Lenki kota ke, duna ga moxo be. Xanne ke sanki na ke degere yi. Soro ŋa ma simma ke ɲe degere ke be di. Aha. Yabo. Wala ŋa na yi wono hayi, o ku beenu ŋa sene Mali na simma na Mali baane yani. Xanne ke ho hana, hana, hana. Soro ɲa na xarana internet ŋa wu kamma. O ku, o ku maxa. Diga ni hala su di ga jamaane su yi. Sere ko na tu nanti, o su wa tu nanti soninke ke ni terana ɲe. Soninke ŋa duna noxu su ya kamana xanne ke mundu lenki. Ni toxo yi dingira ŋa, yi golli ra ŋa, i ga jamaane su ya. I wa xanne ke xarana na tu na ni do kuma me ŋari. Ha? Aha. Ok, no ran da Mali baane ni ke ŋa. Mali baane heti. Nke Amérique, Angleterre, Gambia ko ŋa no ŋa, ŋa sillan kuɲi ne re moxo siri, ke waxati ya. Ewa, hayi, sina wan jamanu kun kebe wono wa me kitana no. A hombiri na no kuncu. I ga xanne ke xanne ke ya xarana. Abdallah Mari ga xara moxo ɲana, a da xanne ke xarana toxo Saudiya, a ga jamiya noxondi. Donc, xanne ke nta Mali baane, a na duna no kuncu a ke waxati o ga di. O ga nta debe baane me koni na debe baane toxo. Xanne ke be suwa, xanne ke tu lenki kota ke. O na ti soninkan xanne nti ya, o na tu nanti Mali baane ti, o na ti hata minira baane ti, yo xanne ke ni international ye. Xa ŋa ra moxo nanti soninkan xanne, ma ga kite nanti an cahe, an xare, nan daga do duna banŋo su yi, a ni sigirere muɲa ga yi. Xanne ke, sigirere mo yo ba, tuwawunu ga ti na daga ni alphabet. Tuwawunu ko kale sigirere mo alphabet ke, sigirere me igo ŋa no, yaxare ŋa no. Yo, an ga na hayi, xanne be, a ga na ɲi ku ga nta yi, a sa hande ŋa xoto no de. Sigirere mo wa ya ga ma ba ke ŋa ni alphabet ŋa. Mo siri, sigirere mo ŋa ya. Xanne ke a dangi yere ɲimme. A dangi ken. Yabo. Soro be no ga no ŋa yi, ga tinne ɲana xanne ke kamma. O na ti ke xanne timmante ɲan kiɲoyi. I ko xase kira ke tangana kiɲoyi. Dama a xonte. Timmante. Xanne ko ni ga na kane. Soro ŋa kamana xara. Fami ŋa gabono. Fami ŋa na gabo. Ho wa kappa. Wajibe ti nanti an toxi moxo xasendi. Fami ŋa da kane. O na da ubakati killu a killu be na ga nono. O golla kamma moxo siri. Xanne ke a tunte na fami nten ni soninko maxa siri. Bo daga killu ŋa xanne ke ya. A na fami, a ga jawno na fami moxo be. Aha. Ga killu ŋa a ga jawno na fami moxo be. Donc, wa kamana xanne ke no dilo karancuya, a ga katin nan xara na fami moxo be. O do kinna me. Sigiru be ro ga yi, 27 wani. Alphabet, ga tin alphabet. O ku na ti sigiren xottu. 27 wani. 27. Français no ga tini consonne. A wa no ga tini xasa, 21. A wa hillandi, a sikkandi, i ga tini voyelle. Voyelle. Konnu, ken ni karago ya yi, a wo maxa. Ken nangi a li xanne ke, a di kota njatu ɲa li bita ɲeri. A ma bugu xanne tana di de, soninkan xanne ɲimme. Aha. Wala ke ŋari, Alhaji Daman Konte baane, soninkara moma, sere be ga ri ti soninkan xannen kotanu ŋa, a na bugu xanne su di ŋari. Ke ŋa i ko ni moxo ŋa, i ko ni moxo ndi. Tabarakallah, o na ri kiɲe, ewa, ke mere ŋa, ke ŋa. O na ɲenge kati o reme ke, ke ŋa ni Mamadou Kamal Touré. Mamadou Kamal, yala, xanne ke, an ke ni xaralenma ya noxondi ba, man ni xaranmoxo wa yi? Bon, xanne ke, o ku ni xaralenma noxondi. Bon, o ku ga xanne ke xarana sine be, sine 2018. A ra ɲa xaran konpe 12ndi noxondi. Ke ŋa madrasa ŋa. Madrasa ŋa. O ra xanne ke xara français si fo ɲa noxondi. Ŋa ke mina xanne ke ŋari soninkan cahanden noxondi, nda ŋari rike. Bon, nda ŋaro xaranmoxo maxa Abdourahmane Suguna. Bon, do xote be ga maxa, a wa yi na soro xaranŋundi an xa tinto nda tu. Xanne ke ni mine heɲani. Xota hunci banen tari, be bito 15, xaso an ga tunu. Bon, kono be no xote ŋa ni sigirere muku, ko ɲa xote ni. An ga ra kuntu tanni, xasannu, a do fe, konnu. An ga ra kuntu tanni, an ga nda garan tunu xanne ke noxondi. Alla masalan kitte mugandina, a do holla wotana bugandina noxondi. I ke mere ŋa, an ke ŋa ra a noxondi, xanne, i hono, a ɲimme o haban xanne ɲani, o ga konno. Yo, sere ŋa na ro xanne yogo da, a koninte ke, yala, an da différence ŋari, ke ho sahante, a do xanne ke be ga konno, yala, a wa ɲana sawa ŋa na sere nene ɲilla koni moxo tana di ba, ma o soninkan xa kulle ke yani. Ya, o soninkan xa kulle ke yani. An ga xarana moxo be, sere ta wore konnanda. Wala, a ga woni gangunde, a ro, comme sasa, sengara, comme o ga ra ti silla. Ken ni kuɲilen silla. A ro gangunden silla. Taba. Yo, ke mere ŋa, o na ti Alla no gem di sahaba yi, an ga na a fa moxo be xo Mamadou Kamel Touré ga gira a ko na moxo be nanti différence ŋa na ya ga ŋa lilo me naxa. Ke ɲa ɲa an ga na seren kuɲini, maxa yan kay be ga di, a do gangunde, ke ŋa futini moxo be. O wa tu ke ŋa xanne cudi. Yo, ke mere ŋa, Oustaz, o wa munda nan tirndi Abdourahmane Sogona, xanne, o da tu a gari moxo be. O da tu sigirire mu ŋa yi. Ke ŋa ni, ewa, alphabet no. Yo, an ga na munda na xanne xara, xara moxo yi wa na yi. Yala, soninkan xanne ke a xarane kan moxo? An na ke tinni ne liŋinda, sere gabe bin tinni ni ke ya. Ay no, i ku ŋa dingira be, be su kille, killu ɲan xana xaran konpe ɲa di. Xaran konpe. An ga na ti xaran ɲa, xaran konpe. Nxa o ku ga ke waxati be di, duna ga alhala be di sasa. O ku ra newundiya hankan killen kamma, WhatsApp nu ku, Facebook nun kamma, o ra a newundiya be su ga katina xara. Haranda o ku ga ma me ŋari abada. An ga xarana. An nan katina xara. Page ŋo maxa no ŋa nti xannen daga kane. Nke da su video mangutu na wara. Sere be ga mundana xarata, dagi wutu a ɲimme nan du xaranŋundi. Ken ni ho hananga. Ay landi sere be ga na mundana xara, groupe ŋo maxa, ko i ga tini kafonu. Kafonu ŋo maxa, xara moxo ŋa no, i du do xotonten ke ndo wuro, i wa wala laqqen kinni be su ya. Nan to an ga no kusu, an ga ngolli ranŋa, an ga ncalondiyo, an ga no, an birondiyo no kuncu kamante, an ga xanne ke xarana WhatsAppn kamma, na ni tampe hunci banen tadi. Waxati lati xa hede, xasu bane, an daga ba xasu hilli, an xa ɲana xara moxo ŋa. Ya bon. O na ti Alla n'o gemundi sahaba ya, an ga ra moxo nanti, ewa, xaranŋe, xaran moxo an ŋa. O hay ga la tu nanti xanne ke ga me, a ga xarene moxo be di. Moxo siri. Lenki o korosinden di xanne, a ga na ya mundi ncanki, a sababu mbaka yaxaru ɲa di kanu noxondi. Moxo siri. Sabu i ya do lemu na me kamma, i ya nga ba xannen koni dangani. I ga na xanne tana ko lemu na ta, a wa yillene. Yala yaxaru wa xa maxa hibe nu ga xaranŋe ke noxondi, la na o xanne ke ra ga sabati no kanu ko di, a do duna su noxondi ba? Moxo siri. Keno ko ya wa o ma kuɲini moxo siri, Khartoum Jaabi. Ke gelli 2018. A ke ya o ma ni. Wala, a ro kitana kisamare mi. A ri bikki mutu. Ma xanne ke xara. Ma xa kappa xara moxo ŋa. Aha. Sere hana hana be ga ra a xara na tu. Ken ni o ma Khartoum Jaabi. Nga kuɲini moxo siri. A do kuɲini xawa. A baka gogiya. Nga ma samu debe gogiya ni. Yo, yaxarun groupe ɲimme ɲogo maxa. Nxa yaxarin taxo yigo. Yaxarin taxo yigo. O ku ga n kebe mulla, na yaxarun xaranŋundi, i menu na ɲa groupe ŋa, ke ŋa ni kaho ŋa. I menu i du xaranŋundi. Nxa i ho gabe ga na jonga, yo, yaxari do yigo ali halanta bana. Debe lawa yirmiya, i wa walla. Yo, gon do du do ko tencu amei, yaxaru ga katina xara, ya bayno, i ya na lemmun xoronini. I ya no xannen konni. An ga na ŋari lemme lenki ko da soninkan xannen ga ko ta dangani. O ta ko dingiranu ŋa. Saranu ku a ɲillene. Saranu ku a na xannen tanan konni dangani. Lemmun dangani. O wa kenu ku wa konni soninka yaxarin cu kaw manten da. O manu. O gira ɲaxaru. O ko gona yaxaru. Xa da xa du do xoto. Hangane duna no kuso hombinira hon kullira. Xa da xa du do xoto a ga haban xanne ke. A xa na xa du do xoto a ga na ken kolle munu ku. Lemmun dangani. Xanne ke kutte, i wa ken cu muku di tanga. I wa ken muku di tanga. An ga jamane be an ga xanne muku. Nxa, an ga man xanne ko, a ga na, an ga man xanne ke tu, kota be an dari haban ka ke di. A wa ɲana muku ken ŋa de. Ken xan tali ŋo dangani. Ken tali ŋo dangani. Ken ɲa ni xanne ke na ken ŋo xari, inshallah. Xanne ŋa a ken ni ho siraye, na sababu lenki babe su wa sono te xanne ɲa. O da ŋari lenki xabila gabe ya nono ŋa. I ke xanne ke mundunu na tu. Na saha. Ken ŋa noxu gabe lenki. Yo, yala xanne an ga na muna na sabatindi. Lenki duna no kuncuwani. A na ɲi ya an do o dangu hankamano. A ga kite ŋa me kite ne, a na ɲi wance da. Ken xanta sirono, mani kayitunu ɲa ga maxa, kayitunu menu ga koni nanti yabo, o da ke xanne tu, o da hare koni, a wa ga ra wa gollini tay. Kun kayitunu gono a ga maxa ba? Yabo, an nan ke tirinde liŋi nda moxo siri. Bayno sere gabe wo tini ti, yala huma gouvernement bange ŋa sere wa seda. Wa ga seda ba? Yo, gouvernement bange o da ke RSPC buga dalla. Sere le soxna Bamako. Yo, a taxu dingira ni Côte d'Ivoire ya, mais ke waxati a wa Bamako. A ɲanda RSPC ke su gollen da ban nan dugu ta dare ŋo maxa. A wa xawu mani me bakka sasa. Mali noxon di ŋa ni a ra wa xarne no kuncu kamanten ŋa. Dura ŋo maxa o na xarawundi duna no kuncu. RSPC ŋo maxa. Ewa, soninkon xa be ŋa no o da koyiya. Soninkon ŋa seda. Gelli, ewa, o ga daga festival be ya Gambia. Voilà, o xirisa ke me daga no ŋa la. Dama ko ta daga no. Wa do soro tanan daga do me no ŋa. Yo, i na xanne ke koy soninko ŋa no ŋa. Ko tarinto no mo gari masala ke ŋa. An ga no ko gon tino tin soninken cu ke xanne ti mo ke soninko nda. Rebe ga ma katina xara hana. A ra wa ɲana, yo, am ma katina lega hana na xara. Oustaz Abdourahmane, gilla na ɲa hangama no koni ga ra xa no kutu, ke ŋa mo kuy mo siri, na sababu ɲa xanne ke, hibe golu kawandai, a sigire ke, a do kunu samu. Ku siguru bakka kan moxo di ya? Ke ni soninkan xanne ɲimme. Sigire ke kundu. Soninkan xanne ɲimme, ɲimme hay kene ke. Soro be no ŋa tini ko mi a bugu hodi wal ma hoy. Ayi, ke ma bugu hodi. Ke xanne be hay kene ke kundu. Ke xanne be hay kene ke kundu. Soninkan xanne a sigire ɲimme, ɲimme ke. Yo, ko mi ŋa ra na xa kunni ke ŋa na ga he. Hara sigiri de ko a jatere me. I ga tini numéro. A do sere su xallen ta bana. Ke xanne jatere ɲa. Ke ha jatere me ɲa. Yo, ŋa na yirni sere be no ni ŋa ro ne, ke ŋa yinke min xallen cu sana ke a di. Min be jatere me ɲa. Xanne ke, a di xasun jate ɲalli. A ma bugu sere xalle di. A di kota njate, koy bito ɲeri toxo. Alaji Daman Konte bana li do kenŋa, ndangi kenŋa. A do xanne ke di xallelli. Xanne ke di jatere me. O ga ti un, deux, trois daga na. Ken duran cahante ɲa, ken duran cahante ɲa kene ke kundu. Bo xankutu ku be no ga Soninkan xanne poyini, ku ngana ti na jate nden da bari duran sigire ŋi ma xa kebe ngani un, deux, trois ke kama ila san to Ko. I la san tu tibaxun ku xalle. Nke ga kebe tu, nke ga kebe tu, i la san ti tibaxun ku xalle ɲa. Nka ho tana wa no ŋa, araba ɲana, a wa no ŋa, tuwabun gabe ɲani. Nke xoni tuwabu ma legi ken ŋa hana. Iyo. Kebe xoni ya yere, o Soninkon xalle ŋani. Aya kene. Nke gara ke xalle mugu kota hana be, a do na gara wa xaxu segi bakka. N gara mu nanti xaxu segi maxa. Xaxu segi, xalle ke muke anke. Xalle ke muke nke maxa a do na kita na gara, a wa xaxu segi. Xaxu segi halle, mani n d'an ke pusi kati ken ŋa na la a gara? Nke ra Soninkan xalle ŋari français noxondi, i ga sahana taya. Kota bane kota, n gara ŋari n kitten di kota be, a kanu mille kana. Amma ɲagali tay. Ma ɲagali tay, bayno n da ŋari, sere su ga français karandi, a wa ken karna. An na wande xanne ɲawtu na illa. Wala ma hoy. Xa gelli n gara xanne ke mu kota be, sere be n gara kinda, a ti i go xase wa dabu. Ay me ta on tani dabu a Côte d'Ivoire de bille me quoi. A ti Soninkan xanne mpa maxa, a gara Soninke ngara no kusu har bitigi la ko wada ta wona ta xanne mpa i xara xara. Xanne nga nta sere su ko me ɲana nga. Ama gare ko. Ken kama n gara kinda, a ti xa Soninkon bara garna, nka Maninkanun pay kamana daga gara ma? Ha? Aka ma mafa, aka ma nga birene sere be gara ke digame kinda. A ti Soninkon bara garna, nka Maninkanun pay kamana gara ma. Ken do nke na xanne ke ŋari ɲaxandi na xara, xaxu segi a wa bakka. Lenka di me ɲa xara. Lenki kota alhamdulillah, wala duro ko ten da bari Allah, ma Allah ga do war jaga, o mi ngara kitabun jihadin nga. Sehen nogondi, o da ŋari an ti, ewa, kemere nga ke xanne be ŋani koy kundu. O ku ngana jatendini kota nundi, o na ti teneŋe, talata, araba, alhamisa, arjuma, sibiti, alhadi. O Soninkan xanne ke di, o na ke koni mo watu. Yo, an da ko nanti koni mo ko tana wayi, Soninkan xanne po ko lenga hibe ga tike. Ken ni kan ŋa? Soninkan xanne ndi ŋani alhadi watini kenna ŋani tunka kota, tunka ɲugun kota. Teneŋe watini tuma kota, har lenki Soninko yogo no ŋa i nta gollini teneŋe ŋa. Soninkon taro ngendi. An a fami. Tarata ŋa watini kenna ŋani gangon kota. I ga nta gollini ko lenki, kumbane tene tarata ŋa i na soron kiri gangon kota. Araba yatini wande kota. Wande kota, sere su togo ŋani Wande. An ga ɲi an saare araba ɲa yi Soninkara, man kara ɲa an ga togo, sere be a saare araba ɲa yi yatini wande kota. Alhamisa yatini kenna ŋani xaɲa kota. So yona xaɲi ken patinga i na wallenga. An daga ci mundi gunnen di xaɲa kota. Xaɲa kota. Juma ŋa na ti arna kota. Arna ni Soninkan xanne ŋa Allah. Allah. Arna oku. Arna, arna kota, juman kota. Sibitin kota watini tangi kota. Ke ani o ga ko nanti tangi kota. An ga ken tangi kota tuwa. Tangi, ɲegere ga yempe. Ɲegere ga yen kota, Nabillahi Musa ken de, a wa Qur'ana nogondi, tuwanu ŋa ken tu. Allah ga ti maga hange go tangi, i gara tangi, Allah ga ti su illa salon pununga. Ko monta ken ko yegere. Ken yere Soninko nga ti tangi kota. An ga na kendo sasa hay. Awu jine ŋa benni de. Ken tangi. Ken tangi. Halaki ɲanka ken. Ken yere, voilà. Ke yero gara tu nanti xanne ke, a buran na lati. Ke yero kamana ko Soninko nanti na duru koto, i li katti xanne ke tayi na tu kibe gadi. Harsa jagandu tana ŋoni me nu ga hititi kuy. Ko tanga o da warne. Xanne be su timmante ngar ni de konte. A ken xanne moy de. Ken xanne. An ga na tangi kotan baro lenki na ga, a wakati nga be ngillen ni. A wakati. Ke yero tu nanti xanne ke, o xanne ɲan gelli abada. Keni koye bito ɲeri Soninkan xanne ŋa na ko koni moxo di kebe do o koni moxo bana ke ga nta bana. Aywa, Oustaz Abdourahmane Soughouna, hay gada ko nanti kegiri yukun xaramoxo Alhaji Dama Konte ya ken tawunte ŋa hasi korara gore marandi. Wadu anada harsa Allah na wudu sakino de. O na hari kati ore me ke ke ŋani, ewa, Mamadou Kamel Touré. Yala anke a ku lemunan kunda, kirindi wa maga kati lemunu ŋa in kata Soninkan xanne ke xarna na ro valeur ya ba? Kirindi ŋo maga kati Soninkan lemme ka humanten cu yi. Wande xanne, tanka nga wande xanne ɲa xarna. O na njatene xo kome. Ha? An faaban kan xanne. Ke xanne, an ga na ke xara, a la Qur'anin safana noxo. A la xanne ta ke français, anglais safana noxo. A la français safana noxo. An na xarna xaseren ta wore konna nda. Ha? A siren ta wure konna. An ga na ke xanne xarana. An ga xanne ke xarana. An na xote ke xarana. An na xote ke xarana, xa wure konna. A care ke. A care. Amma an pajun ta kiɲe déjà ɲimme watu. Ke nga koyini Soninke ngana tini xanne ke xara ne wanda, arabu ke ya xa kumpa yi kundu sasa. A xa na sino mo na me ya xa wa xarana. Xa après fo a xa na durusi nden dabari. Na li e ke mena tafsiri xa dabari, ke be ngana a wure. Voilà, kun xo mi arabu ke. An gana arabu xara, xaramoxo ngana saha ke wala hana. Ni falle koyi nan daga. A ga ma wure ko nga, xara nga xa xuɲani. Xa xuɲani. A ɲaana maxa xo foto. An ga fani. Mais xanne ke be fan maxa kundu, an ke ɲimme xa kata sahana. An kata xarana. An da xara, seren ta na wure konna. An ɲimme wa wure to. Xon ke wona e son ga lemmen coxilli. Kati xanne ke xarane. Nke ma sire tana nke kon da xanne ke xara. Koye noxondi nda tu. Noxonu benu xono xoto ngani ni sugri xoto wa. O tanke ngara konto ni mere ngi daga rande liran joto. Allahumma salaki temba gandinari. Allah kitabe tana safana noxo nga. Aro Qur'ana tafsir Allah safana keri. To an ga na ga na ya wa safana e fe keri son ga xanne ke na kina nga. An ga xarana seren ta wure konna. Seren ta wure konna. Seren ta wure konna. An ke nta nga baka Xoragore e wa ke mere nga Mamadou Kamel Touré. Ko ri menan ke nga Xoragore. Xoragore ke ni hamme ta tare me. Jaxarin gon kara. Gore ra almami gore na noxo ya. Ko man ga to moxo me. O biri kismare ya ni nga. A ga lenki kota ke nga ba moxo yere. Ka nan joppe xarana kan kan nan bangiya. Ke son ga kan no ga xarana dimma be. Ora xara français sifuru no kore. Kenya sine wujunu filli aro tamro segu. Ara ɲa xaran kompe tamro fillandi noxo nga. Xaramoxo be garo xarandi a toxonte nga xayi Sajo Bari. Garo xarandi a français mbane nga, ken feti ke xanne. Mais ken palle ndi ke xanne wutu o xaramoxo maxa Abdourahmane Soxona. O xara la ɲimme o xaramoxo xoxone yani. Bon, kere xanne ke ngara liŋinde nda xanu xandatu. Bon, a xote feti. Allez, allez. Ke mere nga o na ti o re menda Mamadou Kamel Touré na mugu Xoragore. A ga gara kabe ko no kundu ka ke a ko ga xora noxo ɲani. Sabu wa ka ke tu maxa dangini. Xorante kantu ni dinanta kalle munga xa ke no dingira ɲayi. A kisma ni Biru Touré. O na xa ni ke di tuwana xore yani. A gara tuwa o ke a ga dugutana sanki. Are mun xa ga imme ara kismanu alhamdulillah ke ɲa beranga kun xa me dugutana ɲa tuwana. A ba tugune nga no nga a yani o debe njuma limami nga. O na ta dangani Moussa Touré, o na ta dangani Ibatata. Yo kembere nga o da nawari nanti ya kado du kote. O na sage kati kembere nga Abdourahmane. Ke kundu xanne nan kata giyaro ne fo demandano ɲana ŋa yi. Jikki wa ga maxa ba ma gana demande mundunu kan moxo di. Yo an nan ke tinne liŋinda moxo se. An ga ta ga na ti xanne, ana wa nga telengo jamaɲe kampihe. Ken na xo kabila yigo wa kabila muma. Sere baane ranta ke ngure. O ku koni demanden fo nga benne. Dema soron do demati hakrallanga. Soron go xilli no kuɲi nan to ke kille be di on daga rabati. Nan duwa dangani. Nan duwa dangani. Ke sun demanden ɲe. Yo na handen karanga xo mun cakkan karanga. Ken xono sere siginte duranto ma xa wo gatini karsa hulani ani lenki kota ke o gana layi hibe yata. A wa dabarini haranga ma xa di sima kino yo haju ngana hibe nuya. Ko kere ta xo di PDF nan cahandi tayi. Ke nga hibe wo maxa ma timme siri. A dige ngo kamma moxo siri. Yo ado hontara nu nganu nga. O xaraŋundini maniya. O xaraŋundini hankan kilunya kamma. A anta daga na wifi nun palle. Anta daga masinya kun palle. Ho gabe ana no haju nga ya xanto maxa. Donc ken dige ngo kamma siri. Yo demandana jonjo xo to mo gatini xa on ta demandana to bano hasre be yankili nanti harsa wala nan nan ke liŋinda. Kadaga do ke. A duwa nanda ken ni demande ni. Soninko aro Soninken xannano na awara xanne ngangara mugu nanti kadi ntiba ŋutu, kadi ndemi ntiba ŋa. Yo kembere ŋa anda jama ɲa xilli. Yo o wa munda Soninko hibenu ga Soninkan xanne ke munda. Hara nani Soninko ɲa ga yeti. Surtout Soninko benu segi dangane. O wa ganu ku gana haju ga demande be. Yo kembere ŋa sa sere be gana la hi a xa ku demana. Wala ma hibe gana la contact mundu da xa bate. A ku la na kitene kamme kan ce xa hankan xa ce ni kan ke ŋani téléphone numéro no. Yo mosri anda ke liŋinda mosri. Sere be gana la hi anda wen ke me numéro ŋutu. An ga Mali indicatif lo ne 00223 79 24 39 24. An ga ke wutu. To, xaramoxon tananu ŋa no ŋa xadi, awa, hibenu ga jamanin palle, awa, i wa jamanen noxondere, wala wayi. Ala yi mexe ka cunko, no problème tel, wona famille kita. Wala, Mali yere, o xaramoxo xore ŋa no ŋa, ewa, Sexene Suxuna, a ken numéro 00225 07 59 72 27. An ga na ke katu, ken Wagadu xirse ɲa yi. An da wa me kitana. Yo, Madalla Dukure xa wa no, a ken ga Gabo, 00241 02 69 45 12. Bon, xaramoxo Jagele Xonte xa wa no ŋa, 00223 79 19 61 87. O xaramoxo xore ŋa no, Mahamadu Danna Suxuna. Ken xaramoxo xore ɲa yi. Ku ɲine moxo siri. I kun taxu dingana Segu ɲa nxa, a da Soninkan xanne ke xanu na tu maxa ɲa na xaramoxo ŋa. Soninke ɲa ni? Soninke ɲa ni. A xiyarti. Aha. Segu ɲa lenki kota ke. Bambara ɲa ni dominer. Voilà. Soninko be no ŋa lenki kota ke, i ga yille, i ga nta Soninkan xanne mu ndo ho kati me. A ti na mundana groupe xore a taxundi, ho ho ga no a suna roni xaramundi Soninkan xanne ŋa. A na ken dabari, a ga na ken dabari. A wa hara baraje. Ah, a wa ken numéro ŋa. Baka sankendi. Yo, sere be ga na la i ke ŋa. Mahamadu Danna Suguna numéro 00223 78 00 00 01. Ku numéro no ho be mbay ko, an ga ni xiri. An ga xanne ke tirindinde ŋa, an ga kitana. Alla no yurndi saba ya, Alla no daga dema. Ken bire ŋa, o na tirindindi lagare ndabara ŋa ke hi noxondi. Na sababu an ga da mo nanti soro na ŋa ni xaxara. Ho a ni maxa i ga xara na ke ŋa ni kitabu ŋa. O na ti livre no. Yala a xa da livre no bugandi ke xanne maxa Soninkan xanne ma? Moxo siri. O da ni kitabu mbugu. Kitabi hana mbugu, Xasan Kitabi hana. Ken ɲa ni Kitabi hana ŋa, xaramoxo Darame, a ga ra ke Ibrahim Darame, a ga ra ken kitabe sa, xalle mancu ra ken xara. Ken palle, xunbasire ŋa no ŋa, ba dama i me, a remme nda ken caha. Yo, a do Wagadu fedde. Wo nke me Alla dinga di taxelo kitabu hillidi, ke waxati be wo ga di. A na fam, nti xaran kompo fana, ko i ga tini classe hana. Sigirin kitabe yani na killen ne wondi, xalle man nan katina famu. Xaso noxondi ŋa nan katina cahandi. Nta ko na miri ke ŋa na tuwanu tirindi na xaramoxo nun tirindi, na ken kitabe ndabari. An na duyen kamma sere su ga na xanne ke jonŋa, xaso bane noxonda ŋa famini. Soninkara dambe ndi na men kitabe ŋa no, tarixun kitabu ŋa kundi, anu Soninko mpi xaso. Ken xa sante ŋa no. Kitabu tananu ŋa no ŋa. Hono ma hay me hari garam, i ga tini ke be na grammaire. A kuna ti xampatan pancinte Soninke ndi. O ro ken cu golle ŋa me ya. A na fami gono duguta yimme. Yo, ke sere be na lay xarana koni. An ga xarana nan cahanda di ŋa ni. Na ɲa ma ɲa te kotay. Ŋa ra na famu an diga mugu noxondi nanti tibabun xanne ndi Alla ga lettre ncahana kati sere ŋa moxo be. Arabun xanne ndi Alla ga lettre ncahana kati sere ŋa moxo be. Donc o da nke xanne sere ŋa xarana mangara kumme nu sura bara noxondi ba. Ke ne ɲa ni. Ha. A ne ɲa ni. Ke ne lettre ɲa ŋa da wara katta. Ŋa ra moxo yi koy. A lettre ɲa ke. An ga garam, jaman digame o, serebanan digame o, a na hawun kille. Ŋa to araben koni, a da araben xara, na hawun do sarfu. A suwadi. Defo hunti banen tay. Serebe ga ma hoyi ki tan nan no xiri ta. An na duro ko tan na xanne ki xanati sobe ŋa hari xaso. An ke nan caga an mexen kacce keri, an na ko na nondi, sere be ga na na. Mo siri. Nke mo mexen kacce Mali noxondi ŋa ni. Indicatif palle, 00223 79 24 39 24, 79 24 39 24. Sere be ga na lay tirinde, wala ma xibaare tana ita, an na ke numéro xiri. An ta dangani kedi. O na ti waxati ŋa, awa munda no, o raga to kite ŋa. Ewa, ke mere ŋa, Mamadou Kamel Touré, kan kuɲindi lagare na maxa, ke plateau kamma. Ah, kuɲindi lagare be gono wa, Soninko ncu kuɲindi, Soninke kammu kana, ara Soninke gombo, duna gombo ŋa naxati su. Mauritanie, Sénégal, Gambie, Mali, o bana su kuɲini gella nta ko dingira. Ke kuɲini be go ma kata ga ke ni ke kuɲini fata ma gan tike be. Bon, Soninke an no ko be su an nan pa wan kan kan mundan no Kenya siren. Fa wan kan kan mun Kenya. Bon, wande xannen koŋe, a na ɲaana kome ɲere, a na ɲaana kome. Bon, kebe wo maxa ken ni ke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Oustaz Abdourahmane Soŋona, yala tirindinde a no ŋa, nke ga ni ga ko an tirindinde, laxe ŋa ma kata, an ga mundana ce ken kamma ba? Yo, n ga mundana ce, hi be kamma ta, digande piyani, Soninko i ni du xoto, i ni xannen xara. Ala, seren xoni ga na an xiri, a na wa konnanda de. An ga ra ga ro ga ra gango ga ra katti an ti na xara, i ga na xara, i wa jabu ke kitana noxondi. I ni duuro xoto, xerentaxu du tuwaanu. Ku beenu ga ra Soninkan xaranpananun xara wo kaane. Ku beenu ga ra Arabun xara, na Faransen xara, na Anglais xara. I ku ga na xanne ke xara tanni, a tuwaaxu be ga maxa tanna ke ɲa yilla nan xanne ke di. An ta xoto no yimme. A ga na ŋa ni ha doctoria ɲa ga maxa. An ga na Soninkan xanne ke xara ta. Doctoria ke be ga maxa tuwaaxu, an na ke ɲa yilla na Soninkan xanne ta, Soninken cuwa na hakitana. No tuwaaxu ŋa a juppe ɲaani. Wa kuɲinde ŋa laga ta Soninken cu komante wa ko ni la nanti na duuro xoto. O yimme xanne, o yimme xoto xulle, nti xanne, i na duuro xoto i na xara. Ma Soninko na daga kaane. Soninko na katina daga kaane. An ga ra mo xanne, xanne na ɲimme a koyini. Faransi maître go wana aka mana xara sasa. Xara Faransi xaran moxo a tinna ŋa na ti wandi xanne xaranŋe. A na kama ɲa degene kaane. Nan ken caga halle. A to wa way wandi xannuku, o ray kun xarana no hajun curotiya. Araben xaran nan dinantu, ken ni wajibi ɲa o kamma. Faransen xaran nan dun fajun curo, Anglen xaran. Nxa ɲimme xanne, ken ɲa na ɲimme koyinanga. Ken ɲa na ɲimme koyinanga. Ken ɲa ni ken ɲin kille ano ko maxa. On ta yere nanti tuwaxu ɲa no maxa dinanta Soninken cuyi. O haba gabenni, o kun lemunu ɲayi. Nxa o ga ra xonne ke be famu, o na mudo do ke ɲambu katti Soninke ɲi gonda yaxare lemnen do xirse. A su kaw mante na ken ponne fami, no ku timmandi, o haqire kontonte ke noxondi. An ta dangana ke. Ah, ok. Tabarakallah. E o ke merenga Pinal TV hayindano, ado e o ke merenga terinkandano, jamane noxone, ado jamane balle. O ga ɲi ga ra xirne ɲa soro be no, ken bay kene Mahamadou Kamel Touré, Nambugu xora xore, Kingiyane. Ado o xaramoxo, Oustaz, ewa, Abdourahmane Sogona, Nambugu Gurumera, Kingiyane. Yon ke merenga nali, no masalandi, xanne nkamma, bare xanne, a kembeti tungaranke yi. Xanne ni hi xasiya yi, a ga ɲi no ŋa gelli daru, o da a ga sense, sense do me bate, lenki kota ke yi ga ra xanu nanti wa giyarone. Wadu anna, Alla no daga dema, ewa, ke taxe, Alla nta ɲo taxe, lagare. Ko be nu ga terinke, fami, bucunu be nu ga ra kitadi, wa duru kotono. Sere be ga man ko be famu, o xaramoxo ke a di ne boron kini. An ga munda nan xara, na xanne ke tu, ewa ngana, an da gana sedi me yi, an ta ɲana an da gani nimisiya. Xa no wari, a xa hayinden do terinkande bo sirenga.